Ḍuf agayyu-nnek ma tskrt. Tssnt ukan ma iɛdln, tssnt ma ifulkin, tssnt ma ixcn, tssnt ma zuri ifulkin. Iɣ idda bnadm ar kiɣ kullu issn ɣayad, issn, yaɛni, ma iga lmaɛna n lmuḥasaba, ixṣṣa as bda iḥasb agayyu-ns. Anma tiɣ illa s nẓr lmchad tmtili, naḍu-d s darun. Tfurjat. Dda Ɛli. Wa Dda Ɛli. Wis tɣa ṣaḥbi ma iɣni dɣam, gam iḥayd yac kiḍ. Ar ukan tqnḥ tiwallin-inu ɣir aymik, sidi snekr kra lkucmar. Ẓer ma mu tskrt kra, ula d fell-ak ibḍ-d, abla wanna f tɛeddat. Wak, wak a wddi. Ula wddi tɛedda ɛna kif ttan. Wah. Ur iẓri ḥetta ɣ lxedmt, illa ma zzit ict kan. Awa, bnnsba l lxedmt, middn ula fell-ak ttinin abla ma ifulkin. Walakin a wddi berra, ẓer ma mu tskrt kra, acku ɣikken ad is-tnnit. Ur imkn ɣikken ad sr-k id tacka lkucmar iɣ ur tskrt kra lḥajt i kra yan. Irwas is dark ṣṣaḥt. Isawl-d siti gwma iḍgam ḥaqqan is is tlla inna. Ur as akkw jawbɣ. Hiya tafqqirt a inna. Ha ma s-nna. Ukan ad tsiggilt makkiɣ, ixaṣṣ-k a tftut ɣid ati, iɣ-d s tgemmi, tsut lqehwat-nnek a sidi tfejjijt, tskrt-as tilifun. Tẓert nit ma k-ijran. A wddi a tikkiɣ tini rad s-issawlan. Maci s-tuh, ma win kra lacɣal d ɣayan, ṣafi ttut. Imma lkunsyirj ma d ak-iskr. Ar t ukan tmiggirt, tgt taɣuyyit. Dima bda fllak ittacka ma d as-tskrt. Ad iyi-d-ur taddrat waccan, hann uḥeqq Rebbi ur dari ṭṭumẓ tarriyat. Walakin ɛlac? Ma d iskr, alli ɣ iṭrẓa ṭṭumubil, zeɛma ur as-isfeld aylli ɣ-t-trẓan. Ɛlah iga ccɣel-nnes? Ntta ur iga lgardiyan uzniq. Yak lkunsyirj iga. Ar ak-id ittsexxar, ar ak issirid ṭṭumubil, kra s-as-tnnit iskr-t, ma s-ur d tsiggilt? Ar ak fk-as tiɣrad-nnes. Ha netta ttɛeddu ur iɛdil. Neɣ d illi ɣ iḍɛef ka fell-as tɛeddat. Atta kra ur iɛdil. Ati iɛdil bnadem a itrajaɛ agayyu-nnes. Iɛdil bnadem a ismuqqul agayyu-nnes zik ṣṣbaḥ ɣ lmri, a issen mani ka iga. Kra s-kra ur iɛdil. Ḥcuma fell-ak. Astaɣfirullah lɛaḍim. Ad aɣ-isamḥ Rebbi. La ḥawla wala quwwata. Nufa-nn ɣ lmchad tmtili, yat tɣawsa bahra istuhmman tga asasiya. S-tgan bnadem nn is yufa ɣ ugens-nnes is ittɛedda, bimɛna, llan dars kra n lumur graz d medden bilxuṣuṣ, graz d walli t-ixelqen. Bnadem lli ur a iseqsa ɣ lwalidayn-nnes, ur a iseqsa ɣ aytma-s, ikcem ɣir iḥḍu ɣir agayyu-nnes. Iga bnadem lli nn ifel, lli nn icḍen. Idan ixṣa a iḥaseb agayyu-nnes, lmuḥasaba bsgan, isiggil bnadem mani ɣ nn icḍ. Ati lbaɛḍ n twal, bnadem ar iskar kra n lumur, ur a t-ajin ḥtta, yaɛni, ḥtta ignu, ar as-tili ḥtta iḍes. Nḍalb Rebbi subḥanahu wa taɛala ad aɣ-issanf gar. Lmuḥasaba n nnefs. Iɣ tt imyar bnadem, iɣ idda bnadem ar kiɣ tt imyar. Asi, ra irḥem. Acku fmis, kud nna iskar lmuḥasaba yan, a iẓer ɣ ass-nnes ma gis iskar lxir. Bac as-t bedda iskar. Han ɣwanna ur dar tlli lmuḥasaba n nnefs, iḍuf ɣir medden. Ar sin ttafas, iḍuf ɣir medden, ma d-iskar, ma iskar wa, ma iskar wa. Ɣanna finna ɣikelli s-nna Limam Lbusiri raḥimahullahu taɛala: أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نسبت به نسلا لذي عقم. Nnasl: tarwa. Ɣwalli ur iṭṭaf tarwa, ar as-ntini ɣan ɣwin gan tarwa n ɣwan, ntan ur a ittaru. Iferxan-an gan tarwa n tamɣart-an, tamɣart-an ur a ttaru. Ar tskart nnasab i ɣwilli ur ttarunin, ar as-nskar nnasab n tarwa, ntni ur ṭṭafen tarwa. Hati ɣikan a iga bnadem, iɣ a isawal, ur a iskar lfiɛl. أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نسبت به نسلا لذي عقم. أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به. Ukan ar k-ttiniɣ ad tskrt lxir, walakin ur a t-skarɣ. وما استقمت وما قولي لك استقم. Idan, lmeɛna n wawal, ixṣṣa ukan ad zwar ḥasbɣ agayyu. Ad zwar ḍufɣ lɛuyub-inu. Ɛad ad siggilɣ wiyyaḍ. Ad siggilɣ medden. Ma ifulkin bnadem, a yajj lxelq. Xelq lmexluqat. دع الخلق للخالق. Tḍuft agayyu-nnek. Ha tgit kullu lɛuyub. Han ɣwanna isiggiln lɛuyub n medden, ra t-ifḍeḥ Sidi Rebbi. Walli isiggiln zeɛma lɛib ɣ medden, as ira t-ifḍeḥ Sidi Rebbi, ukan tskuski dikra, ɣila d ar tsawal. Ski idiwi awal d ar tsawal f kran, bla inna yak wa ma d ak ukan qwan walli iga kullu. Hati awra, ha lɣiba, ha nnamima, ha, yaɛni, ur tḍuft lɛuyub nnek, tḍuft ɣir lɛuyub n medden. Ajj medden. Tḍuft agayyu nnek. Siggel lɛib lli gik illan ad t tekkst. Siggel bac ad tsmunt d uɣaras. Lmuḥasaba n nnefs as tiggi ttawil. As tiggi ttawil. Linsan ar itraqab Sidi Rebbi subḥanahu wataɛala, issn illa bedda ɣ ugayyu nnes ula ɣ lɛaql nnes is Sidi Rebbi is t iḍuf, iḍuf kullu ɣikan nga, bimɛna amumen, illa bedda ɣ lɛaql nnes d lqlb nnes anna Rebbi iḍuf aɣ. Ukan bnadem iɣ d arkiɣ ilkem taskfflt-ad lli mi ttinin lɛulama rrebbaniyin lmuraqaba. Lmuraqaba iɣ ilkem yat tizi, arkiɣ iɣ gis illa kra n lɛib, a iẓri aɣaras-an gis itti. Ntmnna ɣila s aytma d istma ssn tannayt n ayt tmazirt nneɣ. Tfurat aɣ. Ma d igan muḥasabat nnefs, yaɛni bnadem a iskar lḥsab d ixf nnes. Ma ḥnic iḍ d ma d ur iskr d ma t inn ixṣṣan. Bnadem ixṣṣa a ismuqqul is iẓẓull taẓallit nnes, is yakur nɣd iḍrra adjar nnes, is iskr ɣaylli flas illan. Nttan gras d lwalidayn nnes, gras d tarwa nnes, gras d tmɣart nnes, tawja nnes, kulci. Muḥasabat nnefs tga yat tɣawsa lli igan ḍaruri. Bnadem ikka ma ikka, ixṣṣa ḍaruri ad yaḍu s ugayyu nnes, a iḥaseb agayyu nnes. Ma s tniyad lli ikka ar t iskar, ɣaynna lli iskar is ifulki nɣd ur ifulki, is t infɛa ntta, is infɛa lmujtamaɛ nnes, tawja nnes. Lmuḥasaba n nnefs tṭṭaf yat lahammiya mqqurn, yat lahammiya tamqrant. Acku nttat as a nskar zud la critique, l'autocritique. Ḍaruri ixṣṣa-t a irajɛ agayyu nnes, iɣ illa lɣalaṭ maci muckil. Rebbi ar itɣfar. Tbdut daɣ mn jdid, tḥawlt ad tsaɛdt mddn bac lmujtamaɛ lli d ik illan a gik yawi lxir, iɣ tmmut ad fllak ttrḥamn. Ar skarɣ yat tɣawsa, skrɣ-t, is d tucka nɣd uhuy. Is ra as ttɛawadɣ nɣd ur ra as ttɛawadɣ. Tiɣawsiwin lli skarɣ ur ɛdlnt, ra tnt kkisɣ, tilli skarɣ uckant d didi, ad gisnt zaydɣ. Ukan bnadem ixṣṣa ad yurri a iskar imikk n lmuḥasaba i ugayyu nnes bac a issn ma t inn ixṣṣan d ma flas illan. Ha yaɣ nuḍa d darun aytma d istma. Tannayt n ayt tmazirt nneɣ, tannayt ifulkin. Nufa nn tannayt n ayt tmazirt tga tannayt lli ddullan is tmazirt nneɣ ssn ma tn ilazmn. Bimɛna illa lwaɛi, illa lwaɛi. Walakin lwaɛi-an iɣ t ur iḍfr lɛamal, ttaṭbiq, a nskr ɣaylli nssn is iga, is nttan a igan lḥqq, is nttan a igan aɣaras ifulkin, hati ur nri mani. Ɣayann a f iɛdl bnadem a iḥaseb agayyu nnes. Lmuḥasaba tga taɣawsa barizin. Ar nn tsitti bnadem f lmaɛaṣi, maɛṣiya n Sidi Rebbi, acku lɛadad n mddn ur a ttannayn Sidi Rebbi. Ar ttannayn ɣir lmaɛṣiya trxu darsn. Bnadem iɣ idda ar kiɣ ikcm lqlb nns lmuraqaba n sidi rebbi, iḥḍu, issn is rebbi is t iḍuf, issn ma ikcm lqlb nns, ar ikccm lqlb nns lxcya. Acku lmaɛṣiya ur a ɣir tḍuft lmaɛṣiya, ar tḍuft matta ɣwan ma tɛṣut. Tɛṣut walli k ixlqn, walli fllak inɛmn. Amma bnadem iɣ ixwa lqlb nns ddikr n sidi rebbi d lmuraqaba n sidi rebbi, hati lmaɛṣiya mqqar tmqqur, sga zars ukan zunz walu. Ɣayan af ntafa walli ur itraqabn sidi rebbi subḥanahu wa taɛala ifl taẓallit, hati muṣiba kubra as tigan. Ur illi ma igan lmuṣiba, akbar lkabair huwa ad tflt taẓallit. Acku taẓallit nttas ad ak yakkan lqwwa bac ad tflt lmanakir. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ar ntafa bnadem iɣrq lxumur d lmuxddirat. Ar ntafa bnadem iɣrq zzina d lfawaḥic والعياذ بالله. Ar lbaɛḍ n tswaɛ ar ttaft bnadem lɣfla yan ar t in ttajja ad yini kra wawal, ḥtta umumn lli ɣ illa imik n liman ur ad t iqbl. Ak ini wa bnadem iga lḥurr ad iskr ɣaynna ira. Tafruxt tga lḥurra ad tskr ɣaynna tra. Ḥtta iɣ nn iḍr, ḥtta iɣ nn icciḍ ɣ lḥram rama. Uhuy, uhuy. Nkni ar nttini han bnadem iga lxaṭṭa, walakin amumn ur a isiggil ad nn iḍr ɣ lmaɛaṣi. Amumn ar bdda itḥasab agayyu nns, bimaɛna ar ittini han rebbi iḍuf iyi. Mani, matta ɣwan? Sidi rebbi subḥanahu wa taɛala. Swa gant lmaɛaṣi ad lli ganin grak z walli k ixlqn, nɣd lmaɛaṣi lli ganin ḍḍulm, lbaɣy, liɛtida, wanna itɛddan f tarwa nns, itɛdda f tmɣart nns. Ar ntafa lbaɛḍ n mddn والعياذ بالله. Lḥaqiqa wallah baɛḍ lumur, isqsitn n lbaɛḍ n ayt tmazirt nnɣ ɣid, ayt tmazirt nnɣ iclḥin ula aɛrab. Tamɣart ar ak ttini hati tahl, taf d urgaz mnnaw tarwa, ifka yas rebbi lxir, ingi s lflus, ifka rebbi lxir, iffi fllas lxir. Walakin ssiyd an ur a nn iskcm s tgmmi nns ma issfraḥn la tamɣart nns wala tarwa nns. Ar itẓalla, ar ittaẓum, ar iskar lflus, ifka asn rebbi lxir. Iqhr tamɣart an, iqhr tarwa yan. Hati ma izwarn ad fllas tnfqt: agayyu nnk, tamɣart nnk, tarwa nnk. ابدأ بمن تعول. Zwur willi dark. Iwa ur ad tḥasabt agayyu nnk, tsult is tskkust gr mddn, tinit is a tẓallat, ar tskart lḥdit, ar ttinit i mddn uhu ɣikaz, uhu ɣikaz, uhu ɣikaz. Bnadem ixṣṣa ad iḥasb agayyu nns, issn han ra ibdd ɣ lgddam n rebbi subḥanahu wa taɛala, is ira t isqsa kullu. Ɣaylli nḍuf ukan ɣassa n tmazirt nnɣ kullu iḍr ɣ lamraḍ. Kraygat ass, kraygat luqt, ad tssnt is ssbab mfid. Lḥuquq grak z walli k ixlqn, lḥuquq grak z walidayn nk, lḥuquq grak z mddn, xuṣuṣan tarwa nnk, z ayt dark, d wadjarn nk, willi tcɣɣlt, willi dark ixdmn, ad asn tfkt lḥqq nnsn, ad asn tfkt tiɣrad nnsn, git n uskrs i imkirin. Ad nmatr ɣila isqsitn n ayt tmazirt nnɣ, ḍfurat aɣ. Nra ad nsqsa lɛulama, yaɛni, walli itḥasabn agayyu nns, man tayafut a takka lmuḥasaba yan fllas? Asqsi inu i lɛulama: riɣ ad ssnɣ ma inna ccrɛ ɣ muḥasabat nnafs. Asqsi inu iga t: ma igan ljaza nɣ tasmɣurt n ɣwalli itḥasabn agayyu nns? Lliɣ nsfld i isqsitn n ayt tmazirt nnɣ nufa tn rjan ad ssnn f, yaɛni, f lumur ad n lmuḥasaba. Zunz iɣ nnan, isqsa gmatnɣ ma igan lmawqif n ddin ɣ muḥasabat nnafs. Muḥasabat nnafs tga lwajib. Amumn lli igan amumn, z tmumnt lli igan tamumnt, ur imkin ad tsrst agayyu nnk ɣ lmxdda ɣ yiḍ abla iɣ tsqsat agayyu nnk ma za tskrt ɣ wass nk kullu t. Han kraygat ass iɣ d ilul tikṣbaḥ, ar ak ittini: أنا يوم جديد، وعلى عملك شهيد. Han nkkin giɣ yan wass ljdid, han ɣaylli tskrt, ɣaylli gigi tskrt, hati nkkin giɣ cahid, bimaɛna ccahd, غدا يوم القيامة. Fa ixṣṣa bnadem, qbl ad igʷn, iɣ isrs agayyu nns f lmxdda, ad isqsa agayyu nns is issruḥ smmust nns baɛda zwar. Akʷn isrḥ rebbi aytma d istma, irgazn ula timɣarin, iɛrrimn ula ifqqirn. Akʷn isrḥ rebbi, taẓallit. Ḥasb agayyu nnk is tẓẓult taẓallit nnk nɣd uhu. إس روح تاظاليت نك نغدوه سموس، أسي أخسيد گانت فلاك الفرض، أتنت أور تجت. السنن كي يزول رسول الله صلى الله عليه وسلم. التسبيح، التحميد، التهليل. يعني، في كل تسبيحة صدقة، وفي كل تحميدة صدقة، وفي كل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة. لا بد أد تحاسبت، تتوحاسبت خاصة، أگايو نك تحاسب، القيامة غ رانبد لگدام ربي سبحانه وتعالى. أد يسن بنادم ربي إس يضوف. أد يسن بنادم إس را يمت. أس نا راه ور نري ماني، العمر غ يزيگيز، أس نا يزرين، أس ور نري ماني، ور نري بلا الموت. وكان بنادم إغ يموت، غيكلي س إنا النبي صلى الله عليه وسلم، فقد قامت قيامته. صافي. راه وكود أنا يبدو الحساب. أد تحاسبت أگايو نك غ الدونيت، سيگلس، أد تسكرت الخير. إغ ن تشيضت كرا ماني، تضالبت السماحة. أسقسي ويس سين اللي ن أيتماتنغ، والي يتحاسبن أگايو نس، والي يسكارن المحاسبة، المحاسبة بمعنى أر يتراقب أگايو نس، ما يگان الجزاء نس؟ الرحمة س بدا أولا غ الدونيت. أشكو إلا غ القلب نس ولا العقل نس إس ربي إس يضوف. وكان بنادم إغ إدا أركيغ إلا غ القلب نس، د وول نس، د وگنس نس، إزد ربي إس يضوف، بمعنى أن يضر غ أن يشيض، أور يمكن، أشكو يسن إزد ربي إس يضوف. وكان الجزاء السكينة، اللي غ إنا سيدي ربي غ القرآن الكريم: "الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله". ذكر الله، تذكرت سيدي ربي، إس ك يضوف، ذكر القلب. أد تسنت بدا يلي غ أوگايو نك. راك تك الرحمة د السكينة. أما يوم القيامة ربي سبحانه وتعالى راك يتغفر، راك يتسامح، أشكو ف ميت؟ وانا يتحاسبن أگايو نس، أر يتراقب أگايو نس. حتى إغ ن يشيض غ كرا ماني، أر د يتاضو، أر يتضالب ربي سبحانه وتعالى أداس يغفر. سير، أداس يغفر. ور گيس إلي غيكلي. الآثار ن محاسبة النفس على، يعني، المجتمع. را نتاف اس مدن أر رحمن، أر تاف اس مدن بخير وعلى خير، ور أغ ن تشيضن، ور أغ شتان الحقوق، الحقوق ن گراتسن، معاوانن، تيلي الرحمة، تيلي المحبة. أن نماتي غيلي د أيتما د إستما س إسقسيتن ن الفيسبوك، إلا أسقسي إزوارن، إلا گيس: كيف يمكن للإنسان المؤمن أن يحاسب نفسه وسط مشاغل الحياة؟ يعني، بنادم راتين تافت، تودرت نس تعمر، لشغال گوتن، لشغال، وانا يشغلن غ الوظيفة يشغل غ الوظيفة، وانا يشغلن غ تحانوت يشغل غ تحانوت، وانا يشغلن غ لوزين يشغل غ لوزين، وانا يطفن التجارة يطف. هاتي إخصا بنادم أدولي غير كان. هاتي تليت ن غ الدونيت، ولكن أد بدا يلي غ القلب نك، العقل نك، إزد ربي إس ك يضوف، ذكر الله، ذكر الله، وهذا أني إتيني بنادم، باش أد يحاسب أگايو نس. إلا بدا غ القلب نس ولا العقل نس إزد ربي إس يضوف، إزد ديدس إلا، وهو معكم أينما كنتم. إلا بدا غ القلب نس أوال ن سيدي ربي. تامغارت تشغل غ يگران، غ تمازيرت نغ، يگران مقورنين ن الفلاحة، واشكين د سين مدن أر تسقسان. زرين غينا، زرين أوفان تين تگا تامغارت اللي إقابلن أكال. تگا تعرابت، سقسانت، نان اس، يان ور يگي أمغربي، وايا ضنين إگا أمغربي، والي أرتلين. إنا ياس سقسات وكان ماني غ إلا ربي. تنا ياس اللي غ تسقسان، تنا ياس القلب إينو أغ إلا. تامغارت أد إلان غ يگر، تسن المعنى ما يگان معنى الإخلاص، تسن المعنى ما يگان التوحيد، تسن المعنى ما يگان الذكر. سيدي ربي إلا غ القلب إينو، يكشم ربي، يحاضر بدا. إنا غوالي يرنو هو، ور د غيكان أيگا الحال، هاتي العقيدة، ور د غيكان أتگا، إخصا أد تيني إن الله في السماء. تامغارت شوف تسن أوال اللي ساوالن العلماء غير كولو. تسن تاس إزد ربي ديد يحاضر، إزد إلا غ القلب نس، وهو معكم أينما كنتم. إلا غ القلب إينو، ور راد سكرغ كرا ن تغاوسا يستغضبن سيدي ربي. هاتي غيد أيگان المعنى ن بنادم أد يحاسب أگايو نس. وكان إغ إدا بنادم أركيغ يلكم س الزياد، أشكو غيكلي س ننا، أر گيس ترحم السكينة، يعيش تودرت نس بخير وعلى خير. واس ف واس أر يتزول، يسن إس راد ياشك واس أد يبد غ لگدام ن ربي سبحانه وتعالى، اللي غ إنا سيدي ربي: "يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه". الأثر ن محاسبة النفس هي الرحمة غيكلي س ننا. الرحمة، أد يرحم بنادم. السكينة، الطمأنينة. "الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب". أيتما د إستما. وانا يزران ما يسكر غ واس نس كولو، إغ يسكر الخير يحمد الله تبارك، أر يتحماد سيدي ربي، إغ د أور بي يشيضن كرا ماني أد يتوب، يضد زار صغار سفلكين، ربي رات يتقبل، إغ يشا الحقوق ن مدن إرار تن، يضالب المسامحة، غيكان أد ترا الوقت، غيكان يجي فيها، نضالب ربي سبحانه وتعالى أداغ يغفر، يسامح أنغ غيلي غ نشيض گراتنغ ديدس، غيلي غ نشيض گراتنغ د الخلايق، غيلي نسن د غيلي ور نسن. نضالب ربي سبحانه وتعالى أداغ يحفظ غ الفتن ما ظهر منها وما بطن، أداغ يسامح، يعني غ الذنوب نغ، گراتنغ د سيدي ربي سبحانه وتعالى، گراتنغ د الخلايق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.